Amei kapadopon along, mei charipon mei ahem phu kehai, lapen Tiripi asong pen nangchetongdun, alohi sarpo aman pen, APHLC amei phu kehai J.I. Kathar pen kechenglo, dak Tiripi along songjapo lapen songjapi, anparta dak nelitum raprap kethe keding kedo-an, pen pini dak nangchetongdun, APHLC asong lapen det longri khe kachinghon akorte lapen ingjir kedo-an aphan neli ahin pen lam ithe vet jaije aphrang, suri suri kachinghon lapen kachesong kardom pajir-iklo, kardom. Minute 5 ansi apor kelong chotpo kangtinglo apot. Lasi lam ke dinglen pen chethan me, thihek pen chethan me. Lasi pini ke thihek pen chethan nangkokpo. Lasi neli ason kapelam, pali damde pin pen theni alam, kechengsi abang ke pini nangkedunderchet athe abang ke todap scooty pen vangji pulo, sita laso scooty abang kove komat ne kachonghu ponji pu atum abang vung thin thin. Hekdakdak amat api aphrang atomon ta nanglo piat tove. Amat todap kevangji pu apor ansi chetheklong. Amatsi halaso scooty pen vanglongledetlo, lasi ako pu Hanse Sangho amotor pensi api vangthulo, amat apu laben pen amatsi pini ke chingkir chingkir thai. Amat angtong dekhedetlo, si derdetlo. Lapen hini alamthe abang ke neli ahin pen pini kapaklang ponji pu abang ke non Karbi Anglong arlo kapamanghuji aphan kethenei alamthe pulotangte lake CEM pen kedamtang elected abang phulo Elwin Teron akehai, alangliphan dak intellectual pusi penang Karbi Anglong arlo ke hoklo ta hoknaklo, alanglitum chelang king pen non Karbi Anglong arat aphan kapamanghu kopilo. Sixth Schedule ma kenangji, ma Autonomous State ma kenangji. Sixth Schedule ma kenangji, mate Autonomous State ma kenangji pu kamatha sungkrung. Lalo ma, lalo ma pu. Nangkapasung. Lake nangliphan nangkarju atenglo. Nanglipo aphan ma kenangji, nanglipei aphan ma kenangji pu nangkarju atenglo lake. Athe ili chini, epo aphan ta nangji, epei aphan ta nangji ke dei. Banghini ta nangji. Anke non abang ke ilitum aphan abang ke kali. Banghini angbong pen inut ma inut aphan chongvai chot noi pu nangpu. Mane inut aphan kevar phit noi. Hem pen phung phit noi. Pini Karbi Anglong arat aphan lasonsi pamanghu. Lasi halaso adim along ke ilitum kamanghunei kenang avelo. Sixth Schedule ma kenangji, Autonomous State ma kenangji, pulotangte Sixth Schedule ta nangpo, Autonomous State ta nangpo. Kali ma kalang. Halaso kapamanghu atomon along kamanghudun nangji kenang amatsi abeterlo. Lasi Elwin Teron akehai sitame alangliphan intellectual thekreset pusi hoklo, sita alangliphan hoknaklo, lapuson alam ponbomlang pulotangte alangliphan ta Elwin Teron go back pu ta itum hang nangkokpo, laso apor nanglerokpo. Jongsi ingtongte nang pulotangte, klembomlang pulotangte. Athema lake pamanghu, pini APHLC asong along klembangphu atum komantu ani si hemprek nangne pu kaningjelo, komantulo ningje ke. Seta non kaphere meme alam abang ke hemprek kelongji, pini lone, penap lone, penap tik lone to jipu thekthe. Halake irideng along kevangvelang ahormu, hemprek abang ke. Sita Sixth Schedule pu abang ke non irideng nanghodaikoklo. Irideng si dolo, chiharjak non pu ajakong nangpianlo. Laso ajakong kopi apotsi chiharjakjedetlo pusi pini APHLC atum ke kehang kasarlang baret. Hemprek nangne pule ningje kali. Irideng along kedotang ahormu kopi aporlo, chepharang thekthedet pusi kaningje kali ma kalang. Kalang. Lasi don mali atum kachinine pu atum ke bor le hodaikok ta varphitji. Neli jong aphan thang pangbarbe pin pensi neli pupo. Marat api, marat api jasemet to. Thero api aphan itum mobile hodaikok ke la phone call theklang ma. Call kelo. Laso api, laso marat api ke laso phone ke lake varphit kordakdak ko thangdan. Pi thekthelo lake. Tipolo athema halaso phone kopi akenangsot ma lake chininelo. Lasi neli kipuji pu abang ke kachariji pu atum. Neli non bangjong non sita halaso aron abang chini nangji. Laso aphone neli ot donglo kopi aphan ma neli chini nangpo. Neliphan aron nanghodai ko, halaso aron kopi aphan si neli chari nangma neli chini nangpo. Chinine pulotangte lake halaso athero api phone varphi thangta vi thekthe lapen kacheprek kethang ta avelo. Lasi don atum, rap atum, apor thihek apotsi neli akaprek alam ke ningjejelo. Non laso kapamanghu along ke ilitum ke manghu dunde det nangpo, labang nang kapa chuning rilo. Epo aphan ta nangpo, epai aphan ta nangpo, lasonsi Sixth Schedule ta nangpo, Autonomous State ta nangpo, labang ke klardak nangpo. Lapen ilitum political party pu atum ke election abang ke haivek nangpo. Kechengsi alam akaprek thang mathathe pin pen kechengsi ke lake election abang haivek nangpo. Lahelo kamatha cheng nangji. Student atum lo pulotangte exam pass nangpo, kechengsi matha nangji ke. Son thakthak si political party, ilitum ta party lo, kechengsi ke matha nangji ke election abang hai nangpo. Lasi hai nangji pulotangte non ilitum tebok terai chelang nang, ehem hemkom hemra chelang nang, jongsi ilitum aparty along nangkachetongdun ingar chetlang pulotangte lake kaphirit diang theklo. Haladak nangkapachetongdunji aphan kopi abidi ma non pensi matha nangpo. Athema ilitum ke haiji hai rapetpo, remi ta angton remrap pethang jangpo. Lasi laso alam parsik pen kosonsi kadokave ta chepahai petji ma aphan ta tebok terai hemkom hemra do-an aphan ta ilitum kapekroi thaiji aphan itum bidi suri kamatha nangji aphan ke anpilo ta arpu dolo pusi neli tha, neli chuni neli tekanglo, lapen apor ta kejutlo apotsi nangtum kadokave ta ningding ningjon pen lamthe nangkajutdun thek apot choro pajirsi neli lamthe ingtun kroklo, kardom.